he nơm. Jêh ri nsoh bunuyh mhe, jêng bunuyh rhăk njêng jêh tĭng nâm rup Brah Ndu, tâm nau sŏng srăng jêh ri nau kloh ueh bơh ma nau nanê̆. Tâm trong tâm dơh, trong 24 nơh, ri he hŏ răk ndrel jêh. Khlay ngăn ngên, he saơ nau Brah Ndu lah tay, nsoh bunuyh mhe, jêng bunuyh rhăk njêng jêh tĭng nâm rup Brah Ndu nơm. He saơ bunuyh he ơm, nau rêh ơm, he saơ đah nau rêh mhe. Khlay lơn jêng nau rêh he i mhe tâm Kôranh Brah. Nau rêh ơm he nơh bu nuih n'hâm ơm, i bôk nau he nti nar aơ nơh jêng năm mhe, nuih n'hâm mhe tâm Kôranh Brah. Ri gâp ŭch ăn i gâp nguay jêng nuih n'hâm ơm tâm năm ơm. Mâm păng jêng, bơh trong 17 tât 19. Nuih n'hâm ơm tâm năm ơm jêng nuih n'hâm, he lah păng geh nuih n'hâm nê ueh, geh nuih n'hâm nê mâu ueh ôh. Geh nuih n'hâm nê he tâm 12 khay bơh kơi. Geh tơ̆, he lah păng, gŭ ngao krao sach, geh tơ̆ ƀư rngot Kôranh Brah, geh tơ̆ ƀư rngot ndŭl mpôl, geh tơ̆ ƀư rngot he nơm đŏng. Tâm năm aơ, i lah ăk Kôranh Brah đah sa gŭ, i mbơm mbơm ôi, i đah năm e nơh, i năm e nơh jêng u kơ tê geh nau i rek, i năm aơ ri, i hên i ngăch ôi jêng mbơm mbơm. Tâm trong 17 tât 19 lah kơt aơ. Pô ri, aơ jêng nau gâp lah, jêh ri gâp mbơh ta amoh Kôranh Brah. Trong 17 aơ he saơ kôranh nơm nti Pôl păng mbơh. Păng kuăl phung chroh ma Kôranh Brah. Trong 17 he saơ. Aơ jêng nau gâp lah jêh ri nau gâp mbơh ta amoh Kôranh Brah. Mrô nguay, kôranh nơm nti Pôl păng nchih njuăl vah vơl, tức là Yuăn thì là này, khuyên dân sự của Chúa phải sống đẹp lòng Đức Chúa Trời. Ri yơh he saơ gâp mbơh mâu jêng ƀoi gâp nơm ŭch ôh, yơn lah gâp mbơh ta amoh Kôranh Brah. Tơ lah gâp mbơh ta amoh Kôranh Brah, jêh ri ăn he mĭn nơh nơm lah. Pô ri lơi ta khân may gŭ ngao krao sach padih, nâm bu phung mâu chroh. Nê jêng nau păng vah vơl, i nau ŭch tâm kôranh nơm nti Pôl, tức là sự mong muốn của sứ đồ Phao-lô. Họ mong muốn dân sự của Chúa mỗi ngày họ tăng trưởng đời sống thuộc linh. I tâm ăp nar kôranh nơm nti Pôl, păng ŭch phung chroh, păng văch ma têh tâm nau chroh ma Kôranh Brah. Mâu hôm lah păng ŭch ôh jêng nâm bu, lah jêh păng lah ta. Pô ri lơi ta khân may gŭ ngao nâm bu phung padih. Phung padih aơ jêng phung lah păng mâu chroh. Gŭ ngao krao sach, rêh jêng khân păng, he saơ phung chroh đah phung mâu chroh he gĭt yơh jêng. Khân păng mâu dĭl ôh nau rêh jêng khân păng, i nau tih mhĭk khân păng mâu uănh ôh ndơ nây, jêng khân păng kơp ndơ i tih i mhĭk nây jêng ndơ ueh. Kơt he nkoch ndơh. Gâp ma ncha chau ncha rơ̆n, i aƀaơ nơh, ta neh bri he gŭ aơ, bu ur sŏk ndrăng bu ur, bu klâu sŏk ndrăng bu klâu, iăt ma di măt. Iăt ma di măt. Mâu geh nơm nê lah. Lah he khuay nau mâm ƀư, jêng nơm bu tih đah nau vay, jêng bu phong, bu kachŭt he, hao khôt hao toa. Nây jêng ndơ he khuay. He gay ma ueh, gay ma di, trong 18. Yor lah bơh nau rluk gŭ tâm khân păng, jêh ri ma yor nuih n'hâm dăng, ri dâng nau mĭn khân păng ngo. Nây he saơ, nau rluk gŭ tâm khân păng, khân păng kơp khân păng nơm jêng phung gĭt mĭn, phung gĭt rbăng. Yor Kôranh Brah uănh khân păng jêng bunuyh rluk. Gâp, hên khlay bri ndơ đŏng. Ur săp ur bu klâu, săp ur săp bu klâu, jêh ri tâm vườn Êđen rnôk kăl e, tâm gar Êđen, mâm ƀư, mâm Kôranh Brah njêng ăp bunuyh. Bu ur dê, mâu lah bu klâu dê. Bu ur bu klâu. Yor ri yơh, he saơ Kôranh Brah ăn kon bunuyh he, bu ur bu klâu jêng ur jêng sai. Jêh ri kon bunuyh he ndrăng nơh lăp lơi, he lah păng bai he nau ŭch, mâu ôh uănh nau Brah Ndu ngơi. He mâu ôh nti nau nây jêh ri tâm măng ai, ya nau ri jêng kon nuyh, i bơh tih Kôranh Brah, uănh ndơ nây jêng ueh, uănh ndơ nây jêng ma, uănh ndơ nây jêng răm ma khân păng. Lah he buay he kah, khân păng mâu geh nau ueh ôh jêng, khân păng tâm rdâng đah he. Trong 19 khân păng roh jêh nau gĭt mĭn. Jêh ri jao ma khân păng nơm tâm nau blă blơ. Tâm nau Yuăn lah họ đã mất cả sự cảm biết, đành bỏ mình trong một đời buông lung, đem lòng mê đắm không biết chán mà phạm hết mọi điều ô uế. Mara khân păng nơm, jao khân păng nơm tâm nau i nê, jêh ri khân păng ƀư tih nau kơnh jêng nau ŭch khân păng, mara nau ri jêng khân păng tâm nau i nê. Khân păng mâu hôm gĭt lah nau ueh ôh jêng. I aƀaơ he say tâm bri Mi aơ đŏng. Hội Satan. Khân ay say lah hăn ta Google nê, khân ay hăn. Hội thánh Satan. Păng luh roi jêng. I luh roi ngih brah Satan nê. Phung khân păng, i chroh, phung chroh Satan nê, khân păng i koh mham khân păng. Jêh ri trôh ta li nê, tâm kol ka tha re, ma nhêt sa tâm êp nê đŏng. I tâm bri Mi aơ. Ri jêng i jao khân păng nơm kơt ri ma Satan. Jao ri jêng khân păng ma Satan. Ri he njrăng nâm nara anu ramo. I tâm bri Mi aơ. He lah ngih brah. He lah ntŭk rƀŭn mbơh sơm. Gĭt ta nê jêng he hăn. Lah mâu gĭt lơi dah ma hăn ôh. Yor ri he mât nau chroh he. He mâu nau chroh he. Jao ma bri Mi bri Prăng, đăp mpăn dah ma ŭch he ƀư. Yor he jêng tih đah Kôranh Brah. Oh kon he. He nơm tĭng dơi, oh kon he, he buay nôi. He grang nôi. Păng lah he tih. Nê lah mian phung chroh hôm tâm lah, hôm tâm mưch. Lah mian, mê mian mâu chroh. Ri đŏng tâm rdâng ta ri. I tâm 19, khân păng roh jêh nau gĭt mĭn jêh ri jao ma khân păng nơm tâm nau blă blơ. Jao khân păng nơm ri jêng khân păng tâm nau blă blơ. Nau nây jêng ueh, nau nây jêng ma, nau nây jêng, he khân păng tĭng joi nara. I tâm ndơ sŭt Galati nkô̆ 5 trong 16 tât 18 mâm ƀư. Tơlah he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, ndơ nây hôm he gŭ tâm he, rêh tâm he, mâm jêng. Tâm he tih păng bơh kơi, pô ri nau gâp lah. Chuat hăn hom tĭng Brah Huêng Ueh. Lơi tĭng ƀư tĭng nâm păng nglay săk ŭch ôh. He jêng phung chroh ma Kôranh Brah. He mâm ƀư, chuat hăn hom tĭng Brah Huêng Ueh ŭch. He mbơh sơm tâm n'hâm he nây. Mâm gâp mra ƀư. Năm bah kơi nơh gâp mâu năk gơih tâm rƀŭn. Năm bah năp aơ mâm ƀư. Gơih lơn, nây jêng geh Brah Huêng Ueh. Năm bah năp nơh gâp mâu năk gơih mprơ. Năm bah năp aơ gơih lơn. Năm bah kơi nơh gâp mâu năk gơih uănh nau Brah Ndu ngơi. Lĕ ăp uănh i phim Hàn Quốc i nê. Lĕ ăp uănh i Facebook i nê. Jêh ri mâm ƀư năm bah kơi. Năm bah năp, tơlah he geh Kôranh Brah, geh Brah Huêng Ueh. Jêh ri he ŭch ngăn tâm rƀŭn. Nar ngăn tâm rƀŭn mui mprơ. Lah mâu tâm rƀŭn mbơh sơm, tâm he nôi, i mâu iăt, mâu đăp. Jêh ri đŏng, ŭch ngăn uănh nau Brah Ndu ngơi. Trong 16 Galati nê. Pô aơ gâp lah, chuat hăn hom tĭng Brah Huêng Ueh. Lơi tĭng ƀư tĭng lăm nglay săk ŭch ôh. Trong 17 ma yor lah, nglay săk geh nau ŭch êng đah Brah Huêng Ueh. Brah Huêng Ueh geh nau ŭch êng đŏng đah nglay săk. Ri bar ntil nây tâm rdâng yơh. Lah he say. Lah lơ lah geh, lah bu klâu yơh. Lah kônh têk yơh, lơ geh, lơ sŏk yơh têk. Lah kônh têk păng lŏ pin, bunuyh êng nŏng ma bơh. Yơh têk maak lah ngot. Yơh dŭt ma hên hăn pâl tâm bri. Yơh kônh têk ri hăn hŭt mâu bơh. Yơh têk hă ku ta thêm. Tôk hăn pa anơ, tôk hăn pa anơ, sŭng ma hôm yang hôm yơh, yơh têk ku. Lơ jêh ri hăn, lơ ri mâu yang hôm kônh têk ri păng thơ hăn pa mâu pô gĭt. Lơ sĭt ri nuih hŏng. Yơh gĭt tâm ntâu đŏng yơh nar aơ yơh. Hên khâu ri, ma hên khâu jêh ri ma gĭt kơ. Lơ geh ur geh sai. Kon nih he tâm ntâu. Yơh tâm ntâu jêh nơm i nê, đah he jêng ur, ur păng jêng ur, he jêng sai pa păng. Yơh dơh, chai mra. Trong sŭt ma pơh Galatia, ma yor lah nglay săk geh nau ŭch êng đah Brah Huêng Ueh ŭch. Brah Huêng Ueh geh nau ŭch đŏng êng đah nglay săk jêng ŭch, yơh ri bar aơ nê tâm bơh. He Bunong lah rdil. Rdil, mâu thuẫn, Yuăn đê lah. He Bunong lah rdil. Yơn lah Brah Huêng Ueh đŏng, nglay săk ri nê, Kôranh Brah, Brah Huêng Ueh rngot jêng. He jêng phung chroh ma Kôranh Brah, ăn Brah Huêng Ueh gưt ga. Lah he mâu tâm ƀon ma bơh, Brah Huêng Ueh mra lah rngot. Ngot. Lah he, yơh, kơi ƀă dâk mprơ, păng he aơ rlu ƀă. Ma bơh, Brah Huêng Ueh mra lah rngot. Noel năm aơ gâp lah ƀă hơi, năm tao ƀă, gâp năm tao lĕ ranh đê. Gâp i sêk i neng lĕ rŭng. Năng i hôm e ring sêk ring neng, gâp pa mâu mprơ. Ma bi vin đê lah. Gâp năm aơ tât sêk gay ma năn geh sêk tâm nar Noel ri gâp lah. Gay ngă dŭt ri aơ i tâm i sêk ƀă ƀư ti. Gay ngă dŭt sêk gâp ƀă ƀư, ƀă lŏk đeh. Đeh gŭm dua rô gŭm hŏ. Hôm ring sêk, hôm ring neng ngă. Gay ma geh sêk tâm nar Noel, gay ngă dŭt ƀư geh. Gay rŏ đŏng he. Hôm e i ngăch. Hôm e i măt ngăch, săk jăn ngăch. Lah oh lah năm tao ƀă đah năm aơ, kon se nê mui mprơ, gâp năm tao mâu mprơ. Brah Huêng Ueh rngot jêng. He nglay săk ri năm tao ƀă đah, cũng là tròn 20 năm nữa. Bơh Việt Nam, gâp mâu kơp ôh, jêng gâp kơp ta. Vẫn là tròn 20 năm. Ngih Brah Ndu ăt tròn 20 năm. Lĕ rngôch he tâm ban ma yơn là chúng ta luôn gắn bó với hội thánh này tròn 20 năm. Điều gì xảy ra? Điều thứ nhất, nhưng trong 20 năm không dễ. Thứ nhất, măt kon he. Mâu lah măt săk he nơm, geh ăp tuh, ăp kop, ăp chức, ăp chier. Mâu nau ôh Kôranh Brah ăn i 20 năm tâm ngih Brah Ndu Kôranh. I mông aơ nar aơ ăn oh nô. Ŭch ma ngih Brah Ndu he lăp jêng lơn jêh nơh. Văch ma têh lơn jêh nơh, mbrô ngoai lĕ ŭch phung chroh. Chuat hăn hŏm tĭng Brah Huêng Ueh. Muốn hội thánh chúng ta mỗi ngày lớn lên thì tất cả tín hữu chúng ta cùng nhau hãy bước đi theo Đức Thánh Linh, thì hội thánh chúng ta và đức tin chúng ta mỗi ngày sẽ lớn mạnh. Tơlah he ri, bai nglay săk ŭch. Nar aơ rlu bât nơm mprơ, nar aơ rlu bât hăn rƀŭn nar pơh he. Nar aơ hăn vacation bât tơlah he, mâu gâp mâu lah oh nô kri. Ma he nơm rlu bât, nar aơ hăn tŭ a tŭ ri bât. Lah tuh kop nây bơ rlu bât, lah tuh kop nây hăn kan ma bơ, he rlu đŏng lah mâu. Geh tơ̆ he slôi. Jêh kăt ta nhĭ rnhă mâu rui ôh jêh. Lah jêh kăt nhĭ rnhă hăn ta bŭn nây jêh nau. Yơh rlu bât hơi. Đó là lý do ma quỷ muốn chúng ta sống yếu đuối trong đời này. Mông aơ he mbơh sơm. Dăn Kôranh Brah ta lĕ. Trong 18. Tâm Galati nkô̆ 5. Ƀiălah, tơlah khân may ăn Brah Huêng Ueh njŭn leo, jêh ri mâu gŭ tâm dâng nau vay ôh. Tơlah ăn Kôranh Brah gưt ga.